Minute püvo le. Second sumrezole. Minute püvo le. Katu kita. Katu kita oleh sini.